Щайгурелъул гӀелму бугила инсан жагьиллъиялдасан, жагьлуялдасан, лъангутӀиялдасан къватӀиве вахъулеб. Чанги чи вукӀула, аса какил хиралъи бицана нилъеца, чанги чи вукӀула жинца гӀумруялъ как балев-балев, бищун ахиралда дибирасухъе вачӀун проверка гьавидал, гьав 20 сонил какцин гӀададахъун батула. Щай? ЛъазабунгутӀиялъ. Гьелъ буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи абулеб, цинги суннатаб 1000 как бараялдасан гӀелму тӀалаб лъикӀаб бугилан. Гьеб Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал, гьадинаб бакӀаз данделъун, гьадинаб пайдаял дарсал росизе, гьезда гӀамал гьабизеги. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас уммат, аварагасул уммат хира гьабун, хӀатта Къуръаналда Аллагьасин абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس». Нуж ругила умматазул бищун лъикӀал. Ай, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам уммат, нилъ ругила бищун лъикӀал цогидал умматаздасан. Щайги лъикӀал ругел? Цинги абулеб, лъикӀал ругила: «تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». ЛъикӀалдалъун амру гьабулел, квешалдаса нахъчӀвалел рукӀиналъ. Ай, гьале гьаб гӀамал гьезулъ букӀиналъ гьелъ ругила гьеб уммат лъикӀал. Гьеб, диналъул вацал, жакъа нилъеца чара гьечӀого, нилъеда бихьараб мехалъ, шаргӀияб, хӀарамал, бегьуларел жал гьарулел, нилъеца амру гьабизе ккола, лъикӀалдалъун амру гьабизе ккола, абизе ккола, нахъчӀвазе ккола, лъимералда малъизе ккола. Гьединго квешалдаса нахъчӀвазе ккола. Гьеб буго щивав муъминчиясул хӀакъ. Гьанже гьел жал лъазе кканани щибха нилъеца гьабизе кколеб, диналъул вацал? Гьагъадинго опять-таки гьадинаб мажлисаз данделъизе ккола, гӀелмуги цӀализе ккола, тӀахьалги цӀализе ккола. Гьанже